དྲི་མེད་ཀྱི་ངོ་བོ་རྡོ་རྗེ་འཆང་། སྐྲ་ལེན་བཞི་གཙང་ཕྱོགས་ཡར་ལངས་འགྲོ། བང་ལེན་བཞི་ཡུལ་དུ་ འགྲོ་བ་ལ། ཕ་ལ་མ་མཇལ་བཀའ་དྲིན་གྱིས། གཙང་སེལ་མ་ལ་ཡི་ལ་ཙེ་ན། ལགས་སོ། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ལགས། ད་རེས་ཏེ་ག་ཅི་ཞུ་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ནི་ང་བཅས་ར་གི་བར་དོ་ཐོས་གྲོལ་ལྷག་དགོཔ་དང་ཏེ་བར་དོ་ཐོས་གྲོལ་ལྷག་མི་འདི་ཏེ་མི་འདི་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་དགོཔ་ཨིན་ན་ཟེར་ད་ཨ་ནི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་ཡང་ནི་ཞུ་ཚར་ཡི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་བར་དོ་ཐོས་གྲོལ་འདི་ལྷགཔ་ད་ལུ་ད་དེ་ཚུ་ནི་ཞུ་བརྗེད་སོ་ལོ་ལགས། ད་བར་དོ་ཐོས་གྲོལ་འདི་ལྷགཔ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཕུངམ་འདི་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་རོ་འདི་ཡོད་པ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་གི་རོ་འདི་གི་སྦོ་ལོགས་ཁར་སྡོད་སྦེ་ཏེ་ལྷག་དགོ་ཟེར་ཨིན་ལགས། ད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་རོ་འདི་མེ་བཏང་ད་པ་ཅིན་ཏེ་རོ་གི་ཚབ་མ་སྦེ་རྣམ་ཤེས་འདི་འཁོར་ས་གི་རྟེན་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནི་བྱང་བུ་ཟེར་མཚན་བྱང་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱི་རྫོང་ཁ་ནང་འབད་བ་ཅིན་མཚན་བྱང་ཟེར་སླབ་མས། ད་ཕར་དཔེ་ཆ་ནང་འབད་བ་ཅིན་བྱང་བུ་ཟེར་སླབ་མས། ད་ཨ་ནི་རོ་འདི་གི་ཚབ་མ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཤོག་གུ་ཅིག་ཧོང་བཞག་ནི་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་སྐོར་ལས་ད་གཞན་ད་བྱང་བུ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ཕི་ནང་ལུ་པར་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་དཔེ་རིས་འདི་ནང་ལུ་མཐོངམ་ད་ལུ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་འདུག་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་བཞིན་རེ་རེ་བཞིན་དུ་གི་ཁུངས་འདི་ད་ལྟོ་ནཱ་ཞུ་དགོཔ་ཅིག་ཨིན་པས། ད་ཨིན་ཟེར་བཅུག་རུང་ར་ད་འདི་ཚུ་ནཱ་ཞུ་སྡོད་རུང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་ཐོགས་ཅིག་ག་ནི་ཡང་མིན་འདུག། ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཤེས་ནི་གི་ཐུགས་བཞེད་ཡོད་པ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ནི་ཀི་ཏབ་ཀྱི་ནང་ན་ར་ཕབ་བཞག་ཡོད། ད་ཨ་ནི་གཟིགས་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་དེ་ལས་ཨ་ཙི་ཙི་མར་དོན་ཚན་མར་འོག་ལས་ཞུ་འོང་ལགས། ད་ཏེ་ད་འདི་ནང་ལུ་མདོར་བསྡུས་ཅིག་ཞུ་ཟེར་བ་ཅིན་སྤྱིར་བཏང་གི་བྱང་བུ་ཧོང་དགོ་ཟེར་མི་འདི་ག་གིས་ཡང་མཁྱེན་མིན་འདུག། བྱང་བུ་གི་ལྷོང་ཐངས་མཚན་བྱང་ལྷོང་ཐངས་འདི་ཏེ་ག་གིས་ཡང་མཁྱེན་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་ནང་ཨིན་རུང་ར་ཨ་ནི་བྱང་བུ་གི་ལྷོངམ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་གོ་ལ་ཅིག་ཕོ་སྐྱེས་འབད་བ་ཅིན་དཀྱི་ར་ཅིག་ཏེ་ཨམ་སྲུ་འབད་བ་ཅིན་གོ་ཅིག་བཀལ་ནི་ཡོད་པས། ད་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་གོ་བརྡ་ཆུང་ཆུང་ཅིག་སྦེ་སྤྲོད་དེ་གི་སྦེ་གོ་འདི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་གོ་འབད་རུང་གོ་གསརཔ་ཅིག་དགོ། དཀྱི་ར་འབད་རུང་དཀྱི་ར་གསརཔ་ཅིག་དགོ་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་འདི་གོ་བ་ཆུང་ཆུང་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཕར་དཔེ་ཆ་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་གི་ཁོ་གི་རྣམ་ཤེས་འཁོར་ས་གི་རྟེན་འདི་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཆོས་ཉིད་འགྱུར་བ་མེད་པའི་གི་ རྟེན་འབྲེལ་ཏེ་ཆོས་ཅན་རྒྱུ་འབྲས་བསླུ་བ་མེད་པའི་གི་རྟེན་འབྲེལ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་ཏེ་ལས་ཚུ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཟེར་མི་འདི་མས། ང་བཅས་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་བློ་གིས་ཏེ་བརྡ་མི་ཤེས་མས་ལགས། ཏེ་ཨིན་ཟེར་བཅུག་རུང་ར་ད་ལྷ་ཡི་གི་སྤྱན་ཡོད་མི་མངོན་ཤེས་དྲུག་རྒྱུད་ལ་ལྡན་མི་གི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དེ་ལས་འདི་ཚུ་གིས་དེ་ལུ་གཟིགས་ཏེ་གཟིགས་པ་ལྟར་དུ་དཔེ་ཆ་ནང་ལུ་བྲིས་བཞག་དོ་བཟུམ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ང་བཅས་ར་ནམ་ར་འབད་ཟེར་བཅུག་རུང་ར་ རྣམ་ཤེས་འཁོར་ས་གི་རྟེན་ད་ཨ་ནི་བྱང་བུ་མཚན་བྱང་འདི་ཡོད་པ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་རྣམ་ཤེས་འདི་ཚུ་ཏེ་འཁོར་འོང་མི་ཟེར་མས་པ། སྲིད་པ་བར་དོ་ནང་གི་སེམས་ཅན་འདི་ཏེ་ལུས་འདི་དང་བྲལ་ཡར་སོ་རྣམ་ཤེས་འདི་འཁོར་ས་གི་རྟེན་འདི་མེད་པའི་ངང་ལས་ཁོ་ལུ་སྡུག་བསྔལ་གནམ་མེད་ས་མེད་འདུག་པ། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁོ་གི་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་ཆུང་སུ་སོང་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ཏེ་རྣམ་ཤེས་འཁོར་ས་གི་རྟེན་འདི་ད་ཨ་ནི་མཚན་བྱང་འདི་ལྷོང་དགོཔ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཁོ་ལུ་སྡུག་བསྔལ་ཨ་ཙི་ཙི་ཆུང་སུ་ཏེ་ཁོ་གི་རྣམ་ཤེས་འདི་ཨ་ནི་ཁ་ལུ་སེམས་སྐྱིད་དེ་གི་སྦེ་སྡོདཔ་མས། ད་འདི་ང་བཅས་ནཱ་མི་ཤིཝ་ད་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ལགས། དཔེར་ན་ང་བཅས་ཀྱི་དྲག་པོའི་གི་དྲག་ལས་ཀྱི་སྐབས་སུ་ཟེར་བཅུག་རུང་ར་དགྲ་བོ་འདི་གི་རྣམ་ཤེས་འདི་བཀུག་ཞིནམ་ལས་རྣམ་ཤེས་བཀུག་ས་གི་རྟེན་ལིང་ག་བཟོ་འབད་ནི་ཡོད་ལགས། ནཱ་ཆུང་ཆུང་ལྷ་བསངས་ཅིག་བཏང་རུང་ཏེ་ལིང་ག་ཅིག་བཟོ་སྟེ་དགྲ་ཡི་གི་རྣམ་ཤེས་འདི་ནང་བསྟིམ་འབད་ནི་འདི་ཚུ་ཡོད། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་མ་ཤི་བར་སྡོད་དེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་རིམ་གྲོ་འབད་ཟེར་བཅུག་རུང་ར་ནདཔ་འདི་གི་ཚབ་མ་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཕྱེ་དང་ས་གི་བཟོ་སྟེ་གི་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ཁ་ལུ་ཏེ་བཏངམ་ད་ལུ་ཏེ་ནདཔ་འདི་གིས་ཁོ་ཆད་པའི་གི་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཤི་བའི་སྐབས་ལུ་ཡང་ད་ཨ་ནི་གཤིན་པོ་འདི་གིས་ཏེ་རྣམ་ཤེས་ཀྱི་འཁོར་ས་གི་རྟེན་ད་ཨ་ནི་བྱང་བུ་འདི་ཚུ་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ཁོ་གི་རྣམ་ཤེས་ཨ་ནི་ཁ་ལུ་ང་བཅས་ར་བག་ཕེབས་ཏེ་གི་སྦེ་ཨ་ཙི་ཨ་ནི་ཁ་ལུ་སྐྱིད་སྡུག་སོང་སྟེ་གི་སྦེ་ དེ་ལས་ཁོ་ལུ་སྡུག་བསྔལ་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་ཉུང་སུ་འགྱོ་དོ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་རྣམ་ཤེས་འཁོར་ས་གི་རྟེན་བྱང་བུ་འདི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་གལ་ཆེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་བྱང་བུ་འདི་ནང་ལུ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ཡོད་ལགས། མེ་ཏོག་པདྨ་དེ་ལས་འདོད་པའི་གི་རྟེན་དེ་ལས་དེ་དང་བསྟུན་འདོད་པའི་གི་བྷནྡྷ་ར་ལོ་ཟེར་ལེ་ཤ་ཡོད། ཏེ་འདི་ཚུ་ཁུངས་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ཏེ་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་མའི་ཀི་ཏབ་ནང་ཡོད། ད་ཨ་ནི་གཟིགས་ད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་ཁག་ཆེ་ཤོས་འདི་གོ་ལ་འདི་ད་ཨ་ནི་གོ་ལ་འདི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་གསརཔ་དགོ་ཟེར། བྱང་བུ་འདི་ཧོངམ་ད་གི་གོ་འབད་རུང་དཀྱི་ར་དགོ་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་ཆུང་ཆུང་ཨིན་པས། དཔེ་ཆ་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་བྱང་བུ་འདི་ཧོངམ་ད་གི་ཨ་ནི་རང་གི་ཧེ་མ་གི་མི་འདི་གིས་རང་གི་ལོངས་སྤྱོད་སྤྱོད་པའི་གི་གོ་ལ་ཁོ་གི་གཟུགས་ཁ་ལུ་ལོངས་སྤྱོདཔ་ད་ལུ་ཁོ་གི་གཟུགས་ཀྱི་དྲི་བག་ཆགས་ཁོ་གི་གཟུགས་ཀྱི་ད་འབད་ང་ལུ་ཁོ་གི་དྲིམ་བཟུམ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ཡོད་མི་གི་ ག་རེ་འབད་ཟེར་བཅུག་རུང་ར་ཁོ་མ་ཤི་བར་སྡོདཔ་ད་ལུ་ཁོ་གི་ལོངས་སྤྱོད་ཅིག་སྦེ་གི་གོ་དང་དཀྱི་ར་ཅིག་ ཨ་ནི་བཀལ་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་གོ་གསརཔ་དགོ་དཀྱི་ར་གསརཔ་དགོ་ཟེར་མི་འདི་དཔེ་ཆ་ནང་ལུ་གསུང་ར་མ་གསུངས་མས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་འདི་བཏུབ་པས། ཏེ་མེད་མི་འདི་ཚུ་མི་ཉམ་ཆུང་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ནཱ་ཤི་སོང་ནཱ་ཧེ་མ་ལས་མིན་འདུག་ཟེར་སོང་བའི་དོ་རུང་བྱང་བུ་ཧོང་ནི་གི་དོན་ལུ་གོ་གསརཔ་ཅིག་ཉོ་དགོ་དཀྱི་ར་གསརཔ་ཅིག་ཉོ་དགོ་ཟེར། དེ་ཉོ་བ་གིས་ཉོ་མི་བཏུབ་པར་འབུ་རས་ཀྱི་གོ་ཉོ་དགོ་ཟེར། སེ་ཤད་ཀྱི་གོ་ཉོ་དགོ་ཟེར། དཀྱི་ར་ཉོ་དགོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སླབ་པའི་སྒང་ལས་ང་བཅས་ར་གི་མི་ཉམ་ཆུང་འདི་ཚུ་དེ་ལས་ཏེ་ཨེ་ན་ར་ཅིག་ཏེ་ཤི་མི་འདི་ལུ་ཕན་ག་ནི་ཡང་མ་ཐོགསཔ་ཅིག་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་བྱང་བུ་ཟེར་གྱི་རྟེན་འདི་བཙུགས་སའི་གི་ཏེ་གོ་དང་དཀྱི་ར་འདི་ཁོ་ར་གི་ལོངས་སྤྱོད་ཅིག་སྦེ་གི་གོ་དང་དཀྱི་ར་ཏེ་སྟོད་གོ་འོན་འཇུ་དེ་ལས་ག་ཅི་ར་འབད་ཟེར་ཅི་རུང་ར་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་རྙིངམ་གིས་མ་བཏུབ་མེད། རྙིངམ་གིས་བཏུབ་ར་བཏུབ་པས། དཔེ་ཆ་དང་ཡང་འདི་ར་མཐུན་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འདི་ཐུགས་ཁར་བསྣམས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་སེམས་ཁར་བཞག་དགོ་ནི་དོན་ཅིག་ཨ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་དོན་ཚན་གཅིག་ཞུ་ཚར་ཡི། ད་དོན་ཚན་གཅིག་ཁག་ཆེ་ཤོས་འདི་ད་ང་བཅས་ར་ད་དོན་ཚན་བདུན་པ་ནང་ཡོད་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ད་རེས་ནངས་པ་ང་བཅས་ཀྱི་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ད་ལས་ད་ལམ་འདི་གི་བློ་མང་ཤོས་ཅིག་ཨ་ནི་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་དོན་ཚན་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཨམ་སྲུ་གི་རོ་ལུ་རེག་ཆོག་མི་ཆོག་ཟེར་མི་འདི་ཨིན་པས་ལགས། ད་མི་འདི་ཤི་སོངམ་ད་ལུ་ད་རུང་ཨམ་སྲུ་ཅིག་གིས་ཤི་མི་གི་མི་འདི་གི་རོ་འདི་ཁར་ལུ་ཕུངམ་འདི་ཁར་ལུ་ལགཔ་རེག་པ་ཅིན་བཏུབ་ག་མི་བཏུབ་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་བཏུབ་པས་ཟེར་ཨིན་ལགས། ཨམ་སྲུ་འདི་གི་རོ་ལུ་རེག་ཐབས་མི་ཆོག་ཟེར་མི་འདི་ཕུངམ་འདི་ལུ་རེག་ཐབས་མི་ཆོག་ཟེར་མི་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་དང་ཏེ་མཁས་པའི་གི་བསྟན་བཅོས་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ང་གིས་རྩ་དང་སྤུ་ལས་མཇལ་མ་ཚུགས་ལགས། ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཡོདཔ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལོག་ཤུལ་མ་ཞིབ་འཚོལ་གནང་མི་གཞན་གྱིས་དེ་ལས་མཁས་དབང་གཞན་གྱིས་ཨམ་སྲུ་གི་རོ་ལུ་རེག་ཐབས་མི་ཆོག་ཟེར་མི་འདི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་ཨ་ནཱ་གསུངས་འདུག། རྒྱན་དྲུག་མཁས་པའི་བསྟན་བཅོས་ཨ་ནཱ་གསུངས་འདུག་ཟེར་ཏེ་བཙུགས་གནང་པ་ཅིན་བཏུབ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ལྟོ་ང་གིས་ཨམ་སྲུ་གི་རོ་ལུ་རེག་ཆོག་མི་ཆོག་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་རོ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཕུངམ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་གཤིན་པོ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དཔེ་ཆ་ཏེ་ཁག་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་མཇལ་ཡི། ཏེ་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་རྩ་དང་སྤུ་ལས་མཇལ་མ་ཚུགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ང་བཅས་ར་གི་རྩིས་གཞུང་གི་ནང་ན་ལུ་ཅིག་ཐོན་ནི་འདུག་སྨོ་ལགས། རྩིས་གཞུང་འདི་ཚུ་ནང་ལས་རོ་ལུ་རེག་ཆོག་མི་ཆོག་ཕུངམ་འདི་དང་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཆོག་མི་ཆོག་པའི་གི་མི་གི་ལོ་ཅིག་ཐོན་ནི་འདུག། དེ་ཏེ་ལོ་དང་ཕྱེ་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་ལོ་དཔེར་ན་ལོ་ལུག་ཟེར་མི་འདི་ཟུར་དགོ་ཟེར་སླབ་པ་ཅིན་ཕོ་སྐྱེས་ཟུར་དགོ་པས། ཨམ་སྲུ་ཡང་ཟུར་དགོ་པས་ལགས། ལོ་བྱ་འདི་གིས་རེག་ཐབས་ཆོག་ཟེར་བ་ཅིན་ཕོ་སྐྱེས་རེག་ཐབས་ཆོག་པས། ཨམ་སྲུ་རེག་ཐབས་ཆོག་པས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨམ་སྲུ་གི་རོ་ལུ་རེག་ཐབས་ཆོག་པས། རོ་ལུ་རེག་པ་ཁྱད་ག་ནི་ཡང་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ག་ཅི་སྦེ་ཨམ་སྲུ་གི་རོ་ལུ་རེག་མ་བཅུག་པར་བཞགཔ་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ངུ་ནི་མང་སུ་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་ཨམ་སྲུ་དང་ཕོ་སྐྱེས་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ཙི་ཙི་ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་ང་བཅས་ཅ་ག་བཅའ་བ་ཅིན་ཏེ་བརྒྱ་ཆ་ལས་མང་ཤོས་ཅིག་ཏེ་ཨམ་སྲུ་འདི་གི་སེམས་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་ཆུང་སུ་ཅིག་སྦེ་སེམས་ཁར་ལུ་ཨ་ཙི་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་མང་སུ་ཅིག་སྦེ་ཡོདཔ་འདྲས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་གིས་མི་ཤི་ས་མཐོང་བའི་སྒང་ལས་ཧེང་སྐལ་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་ངུ། ད་ཨ་ནི་འབད་བའི་སྒང་ལས་སྦོ་ལོགས་ཁར་ཁོང་གིས་ངུ་བའི་སྒང་ལས་ཏེ་གཤིན་པོ་འདི་ལུ་བག་ཆགས་ངན་པ་བཟོ་ནི་འདི་གིས་མི་འདི་ཤི་བའི་སྒང་ལས་ཕོ་སྐྱེས་འདི་ཚུ་གིས་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་ཕར་འཐོན་སོང་། ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་སྦོ་ལོགས་ཁར་སྡོད་ཐབས་མི་ཆོག་ཟེར་སྟོན་བཏང་མི་འདི་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་ལུ་སྨད་པ་རྐྱབ་སྟེ་མེན་པས། ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་ལུ་དེ་ལས་དབང་ཚད་མ་བྱིནམ་ཡང་མེན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་ལས་དཔེ་ཆ་ནང་ལས་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་ལུ་རེག་ཐབས་མ་ཆོག་པའི་འདི་གིས་ཨམ་སྲུ་སྟོན་བཏང་མི་མེན་པས། ཏེ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ར་གཡུས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་གི་རང་རང་སོ་སོའི་གཡུས་སྒོ་ནང་གི་ལམ་ལུགས་ཚུ་ཨིན་པས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་ངུ་ནི་མང་ནི་འདི་གིས་ཕོ་སྐྱེས་དང་ཕྱདཔ་ད་ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་སྟོན་བཏང་དོ་མས། ད་ནཱ་ལས་ཕར་ད་ཏེ་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་གིས་རོ་ལུ་རེག་ང་རོ་སྒོང་ནི་ཨིན་ཟེར་བ་ཅིན་ངེའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཁྱད་མིན་འདུག་ཟེར། ད་ད་རེས་ནངས་པ་ཕོ་མོ་འདྲ་མཉམ་ཟེར་མི་གི་ལྟ་བ་ཕོ་མོ་འདྲ་མཉམ་ཟེར་མི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་སླབ་ཨིན་པས། ཕོ་སྐྱེས་ག་འབད་མི་འདི་ཨམ་སྲུ་གིས་འབད་དགོ། ཕོ་སྐྱེས་འབད་སོང་ཨམ་སྲུ་གིས་འབད་སོང་ཟེར་དབང་ཚད་འདྲ་མཉམ་སྤྲོད་ཨིན་པས། ད་ཨམ་སྲུ་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཕོ་མོ་འདྲ་མཉམ་གྱི་ལྟ་བ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ལག་ལེན་འཐབ་དགོ་པ་ཅིན་ཕོ་སྐྱེས་རོ་སྒོང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨམ་སྲུ་གི་རོ་སྒོང་དོ་ལུ་ཁྱད་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ཕམ་རྒས་ཤོས་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་རྣམ་རྟོག་ཟ་ནི་མས། ཧའོ་ངེ་གི་རོ་འདི་ཨམ་སྲུ་གི་ལག་པར་སྤྲོད་པས། ང་ཚེ་ཕྱི་མ་མི་ལུས་མི་ཐོབ། སྐྱེ་བ་ལེགས་ཤོམ་མི་ལེན་ཟེར་མནོ་བའི་གི་སེམས་བཅས་འདུག། དེ་མི་བདེན་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་གིས་རོ་ལུ་རེག་པ་ཁྱད་མེད། ད་ཨམ་སྲུ་འདི་ཚུ་གིས་རང་གི་སེམས་དཔའ་མ་ཞུམ་མ་འདྲོག་པ་ཅིན་ཏེ་རོ་ལུ་རེག་པ་རྩ་དང་སྤུ་ལས་ཁྱད་མིན་འདུག། ཏེ་རོ་འདི་ཤི་མི་གི་མི་འདི་སྐྱེ་བ་དམན་དྲགས་སྦེ་ཡར་མི་འོང་། དེ་ལས་ཆོས་དང་ཡང་རྒྱབ་འགལ་མ་པ་ལས་ར་མིན་འདུག། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨམ་སྲུ་གིས་རོ་ལུ་རེག་པ་ཁྱད་མིན་འདུག་ཟེར་མདོར་བསྡུ་བ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་དེ་ལས་ད་དོན་ཚན་བདུན་པ་འདི་ཨ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་དོན་ཚན་བརྒྱད་པ་འདི་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་ནི་ཡུགས་ས་ཡུགས་ས་མོ་ཟེར་མི་འདི་ད་ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་ཟེར་ཅི་རུང་ཨིང་སྐད་ཀྱི་ཐ་སྙད་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་ཡུགས་ས་དང་ཡུགས་ས་མོ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཨ་ནི་ཡུགས་ས་དང་ཡུགས་ས་མོ་ཟེར་མི་གི་ཐ་སྙད་ཀྱི་རྣམ་གཞག་འདི་རྩིས་ནི་ཡོད། དེ་ལུ་གྲིབ་ཡོད་ཟེར། ཨ་ནི་སྦེ་གསུང་ར་གསུང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་མི་འདི་ཚུ་གིས་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་གི་གྲིབ་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་དྲིཝ་ཨིན་མས། ཏེ་གྲིབ་ཟེར་མི་འདི་མིག་ཏོ་གིས་མཐོང་བཏུབ་ཅིག་མེན་མས་པ་ཏེ་ལགས། གྲིབ་ཟེར་མི་འདི་མིག་ཏོ་གིས་མཐོང་བཏུབ་ཅིག་མེད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ཀྱིས་གྲིབ་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ཡོད་སྨ་རེ་ཟེར་རྩ་དང་སྤུ་ལས་སླབ་མི་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་གྲིབ་འདི་ཡོད་ག་ཅི་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་དཔེར་ན་ཨམ་སྲུ་ཨ་ལུ་སྐྱེས་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་གིས་འགྱོ་བ་ཅིན་མིག་ཏོ་སྦོ་ནི་ཁམས་ཉོག་ཉོག་སྦེ་ལེ་ཤ་མ་འདྲཝ་འབད་ནི་ཡོད། ཨ་ནི་ཚུ་ལུ་གྲིབ་ཟེར་སླབ་ཨིན། ཨ་ནི་ཅོག་ར་གཅིག་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་ཕོ་སྐྱེས་བཟུམ་ཅིག་ཤི་དེ་ལས་ཨམ་སྲུ་འདི་ཨམ་སྲུ་ཕོ་སྐྱེས་བཟུམ་ཅིག་ཤི་སོང་བ་ཅིན་ཏེ་ཨམ་སྲུ་འདི་ལུ་ཡུགས་ས་མོ་ཟེར་སླབ་ཨིན། ཏེ་ཨམ་སྲུ་བཟུམ་ཅིག་ཤི་ཕོ་སྐྱེས་འདི་ཡོད་པ་ཅིན་དེ་ལུ་ཡུགས་ས་ཟེར་སླབ་ཨིན། ཨ་ནི་གཉིས་འདི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་སྲུང་བཀའ་འདི་བཅངས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་མི་སྡེ་ནང་ལུ་དེ་ཚུ་ལུ་དམའ་ཕབ་རྐྱབ་ནི་མི་འོང་། ད་ཨ་ནི་འདི་དམའ་ཕབ་རྐྱབ་ནི་མི་འོང་། ཨ་ཁོ་རྨགཔ་ཤི་ཤུལ་གྱི་ཨམ་སྲུ་ཨིན། ཨམ་སྲུ་ཤི་ཤོར་བའི་རྨགཔ་ཨིན་ཟེར་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འབད་ནི་མི་འོང་། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་རང་གི་སེམས་ཚོར་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་རབ་བྱུང་པ་ཅིན་ཏེ་ལོ་གཅིག་ད་རོགས་རྟེན་འབྲེལ་དགའ་སྟོན་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་སྲུང་ལེགས་ཤོམ་འབད་ས་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་འགྱོ་ནི་མི་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། རང་ཡུགས་ས་རང་ཡུགས་ས་མོ་ཨིན་པ་ཅིན་ད་རོགས་ཕི་ནང་ལུ་རྟེན་འབྲེལ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་བརྩི་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་འགྱོ་ནི་མི་འོང་། རང་གི་གྲིབ་ལུ་བརྟེན་ཞིན་ན་སྦེ་ཕི་ནང་གི་རོགས་རྟེན་འབྲེལ་བཟང་པོ་འདི་ཚུ་རྟེན་འབྲེལ་ངན་པ་ལུ་འགྱུར་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག་གོ་ལགས། དེ་ལས་བཟང་པོ་ག་ར་ངན་པ་ལུ་འགྱུར་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག། དེ་ལས་མི་གཞན་འབད་ས་ཅིག་རུང་ར་ཨ་ནི་གི་ཡུགས་ས་ཡུགས་ས་མོ་འདི་གི་ལགཔ་ལས་ཟས་བཟའ་ནི་འདི་འཛེམ་ར་འཛེམ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་བཟའ་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་གྱི་རྣམ་རྟོག་ཡོད་དུག་ཚུད་པའི་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་བདེན་ར་བདེན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་རང་གིས་འབད་ས་ཅིག་རུང་ར་ཡུགས་ས་དང་ཡུགས་ས་མོ་རང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་ས་ཅིག་རུང་ར་ད་ཨ་ནི་རང་ཡུགས་ས་ཨིན་རང་ཡུགས་ས་མོ་ཨིན་ཤེས་པ་ཅིན་རོགས་དགའ་སྟོན་རྟེན་འབྲེལ་བརྩི་ས་ལུ་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་མི་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། དུས་ཅི་ལོ་གཅིག་འཛེམ་སྡོད་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ད་ཐབས་ར་མེད་པར་འགྱོ་དགོཔ་ཐོན་ས་ཅིག་རུང་ར་ཏེ་རང་གིས་འཛེམ་དགོ་ལགས། ད་དེ་ནང་ལུ་ག་དེ་ཟབ་ས་དེ་ཏེ་འཛེམ་གནང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་དུས་ཚོད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་རྩིས་གཞུང་འདི་ཚུ་ནང་ལས་ལོ་གཅིག་ར་ཐོན་ནི་འདུག་ལགས། ཏེ་ཡོདཔ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ག་ཅི་ལོ་ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོ་གི་ཏེ་ལྷ་བསང་གི་དཔེ་ཆ་ནང་ལུ་ཏེ་བག་གྲིབ་ཡུགས་གྲིབ་གཟེར་གྲིབ་བསང་ཟེར་ཐོན་ཡོད་ནུག། ཨ་ནི་ཡུགས་གྲིབ་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ར་ཏེ་དེ་གི་ཨ་ནི་གི་གྲིབ་འདི་བསང་ནི་གི་དོན་དག་ལུ་ཏེ་དེ་གི་ཐབས་ཤེས་ལེ་ཤ་འདུག་ལགས། ཡུགས་གྲིབ་བསང་ནི་གི་བསང་ལེ་ཤ་འདུག། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་བསང་གི་དཔེ་ཆ་ནང་ལུ་ཏེ་བག་གྲིབ་ཡུགས་གྲིབ་ཟེར་དེ་ལས་ཏེ་གཟེར་གྲིབ་བསང་ཟེར་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཡུགས་གྲིབ་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོདཔ་ཅིག་ཨ་ནཱ་ཤེས་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་མཁས་དབང་དགེ་འདུན་ཆོས་འཕེལ་གྱི་གསུང་ནང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་བྲམ་ཟེ་སྙིང་རྗེ་མེད་པའི་ཆོས་ལུགས་ཨིན་ཟེར་མི་ཅིག་ཨ་ནི་ཡུགས་གྲིབ་ཟེར་མི་འདི་མི་འཐད་ཟེར་མི་ཅིག་གསུངས་ཡོད། ཨ་ནི་འདི་གིས་ཁོ་གིས་ཡུལ་དུས་དང་བསྟུན་ག་ཅི་དགོཔ་གཞན་གྱིས་སྦེ་གསུངས་གསུངསམ་མས། ད་ཨ་ནི་ཡུགས་གྲིབ་ཟེར་མི་འདི་ཡོད་ཟེརཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་རྒྱ་གར་ནང་འབདཝ་ད་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཆགས་སྡང་ཕྱོགས་རིས་ཕྱེ། རྨགཔ་ཤི་སོང་བ་ཅིན་ཨམ་སྲུ་འདི་མི་འདྲེ་མ་བརྩི་བར་ཏེ་རྨགཔ་ཤི་མི་གི་རོ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཨམ་སྲུ་རང་ཡང་དེ་ལས་ཏེ་མེ་སྤར། ཡ་ལུ་རང་མེ་ནང་ཡང་མཆོངས་ཤི་དགོ། ཏེ་ཨམ་སྲུ་འདི་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་བརྩི་དགོ་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ལོ་རྒྱུས་གསུངས་གསུངསམ་མས། ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་དེ་བཟུམ་ཅིག་རྨགཔ་ཤི་ཨམ་སྲུ་ཤིཝ་ད་ལུ་ཆགས་སྡང་ཕྱོགས་རིས་མེདཔ་ཤི། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་གྲིབ་འདི་ཡོད་ར་ཡོད། གྲིབ་འདི་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ར་ལྷ་བསང་གི་དཔེ་ཆ་ནང་ཨ་ནི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་མགོན་མེད་ཀྱི་བཤགསཔ་ཡོད། ཨ་ནི་ནང་ལུ་ཨ་ནི་ཡུགས་གྲིབ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་གི་མགོན་ཁང་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་གྲིབ་ཡོད་ལགས། མགོན་ཁང་ནང་ལུ་ཆོས་སྐྱོང་གི་རིགས་ཡོད་སའི་གི་ས་གོ་ནང་ལུ་ད་ཨ་ནི་གི་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་ཆོས་ཉིད་སྦེ་དེ་ལས་ཨ་ནི་གི་ཆོས་སྐྱོང་འདི་ཚུ་ལུ་གྲིབ་ཕོག་སྟེ་གི་སྦེ་དེ་ལས་ཏེ་ཡེ་ཤེས་པའི་གི་ལྷ་ཆོས་སྐྱོང་འདི་ཚུ་ཏེ་ལོག་བཞུད་སོ་སོངམ་མས། ཏེ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཆོས་སྐྱོང་ཏེ་མཐུ་རྩལ་ནུས་པ་ཡོད་འདི་ཚུ་མར་གྲིབ་འགྱོ་དོ་ཨིན་པས་ལགས། ཁོང་ཡང་འཇིག་རྟེན་གྱི་ལྷ་འབད་ནི་འདི་གིས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་མགོན་ཁང་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ཅི་ལོ་འཛེམ་དགོ་ཟེར་ཀུན་མཁྱེན་པད་དཀར་གྱིས་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་མ་འཛེམ་པར་སྦེ་ད་ཨ་ནི་གི་སྦེ་མགོན་ཁང་ནང་འཛུལ་ཏེ་དེ་གི་གྲིབ་ཕོག་མི་འདི་ཚུ་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་མི་བཏུབ་ཟེར་ཀུན་མཁྱེན་པད་དཀར་གྱིས་མགོན་མེད་བཤགསཔ་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ ཏེ་ག་དེ་གསུངས་ཟེར་བ་ཅིན་མཛེ་ཕོ་ཡུགས་ས་སྨེ་གདོང་ཤན་པ་དང་ཟེར། དམ་ཉམས་ཕྲིན་ལས་མེད་ནི་སྡིག་ལས་ཆེ། མཆོག་གསུམ་མི་འདི་དམ་ཚིག་ཡིན་མ་ལགས། ངོ་མ་ཆོག་ཤིང་བསྟན་པ་མཐོལ་ལོ་བཤགས་ཟེར། ཨ་ནི་ལུ་དཔེར་ན་ད་ཨ་ནི་ད་ང་བཅས་ར་ཡུགས་ས་ད་ལྟོ་ནཱ་ལུ་གཞན་མི་འདི་ཚུ་ཞུ་དགོཔ་མིན་འདུག། ཨ་ནི་ཡུགས་ས་འདི་དེ་ལས་ཡུགས་ས་མོ་ཨིན་རུང་ཡུགས་ས་ཨིན་རུང་ཨ་ནི་ཚུ་མགོན་ཁང་ནང་འཛུལ་ནི་མི་འོང་ཟེར། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཆོས་སྐྱོང་གི་ལཱ་ཁག་ཆེ་དྲགས་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་བཅུག་ནི་མི་འོང་ཟེར། ཨ་ནི་གི་མི་འདི་དེ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་བཅུག་ནི་མི་འོང་ཟེར། ད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་མ་བཅུག་པར་བཞག་དགོཔ་ཨིན་པས། ཨིན་ས་ཅི་རུང་ར་ང་བཅས་ར་ངོ་མ་ཆོག་པར་ལ་ལུ་ཅིག་དབང་ཚད་ཁར་བཀལ་ཏེ་འོང་། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཤུགས་ཁར་བཀལ་ཏེ་འོང་། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཁར་བཀལ་ཏེ་འོང་། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཁ་ཁར་བཀལ་ཏེ་འོང་། འདི་གིས་སྦེ་ཕ་རོལ་མ་གཞན་གྱིས་ངོ་ཆོག་མ་ཚུགས་པར་དཔེར་ན་ཆོས་སྐྱོང་གི་ལཱ་ཁག་ཆེ་དྲགས་དང་མགོན་ཁང་གི་ལཱ་ཁག་ཆེ་དྲགས་ཨ་ནི་ཚུ་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ངོ་མ་ཆོག་ཤིང་བསྟན་པ་མཐོལ་ལོ་བཤགས་ཟེར་ ཏེ་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་སྒྲུབ་པའི་མི་རང་གིས་ཨ་ནི་ངོ་བཟློག་མ་ཚུགས་པར་ཏེ་ཨ་ནི་མི་འདི་ཚུ་དང་འབྲེལ་བ་འཐབ། ཨ་ནི་སྦེ་སྡོད་མི་ཚུ་ཡེ་ཤེས་མགོན་པོ་དགོངསམ་མ་ཁྲེལ་ཟེར་ཏེ་བཤགས་པ་ཕུལཝ་ཨིན་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཡུགས་གྲིབ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་གྲིབ་ཅིག་ཡོདཔ་ཅིག་ཏེ་ཡུགས་གྲིབ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ལཱ་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཁར་ལུ་གནོདཔ་ཨིནམ་ཅིག་ད་ཨ་ནི་ཀུན་མཁྱེན་པད་དཀར་གྱི་གསུང་ལྷ་བསང་བསམ་འཕེལ་བཀྲ་ཤིས་རེ་སྐོང་ནང་ཡང་འདུག། ཏེ་མགོན་མེད་བཤགསཔ་གི་ནང་ན་ཡང་འདུག། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཡུགས་གྲིབ་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ཡོད་ར་ཡོད། ག་དེ་འབད་རུང་འཛེམ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ང་བཅས་ར་གི་དཔེ་ཆ་ལྟ་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་སེམས་དགེ་བ་ལ་ཉེས་པ་མེད་ཟེར་ཏེ་ག་ཏེ་འོང་ནི་ཟེར་ཏེ་གཞན་མི་གིས་དེ་གི་རྗེས་སུ་འབྲངས་སྦེ་ཏེ་ཡོད་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་སྨོ་ཟེར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་རིག་པ་ཡང་བཏང་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ཨིན་པས། ད་དེ་ལུ་ཡོད་མེད་ཟེར་ང་གིས་རྩ་དང་སྤུ་ལས་མི་ཞུ། ང་གིས་ཤེས་མི་ཤེས་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཡོདཔ་འདི་ང་གིས་ག་གི་རྗེས་སུ་འབྲང་ཞུ་སྨོ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཀུན་མཁྱེན་པད་དཀར་གྱིས་ཏེ་གསུངས་པའི་གི་ད་ལྟོ་ཡིག་ཆ་གཞན་ནི་འདུག། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་ཧ་གོ་མི་གི་ཡོངས་གྲགས་ཏེ་ལྷ་བསང་གི་དཔེ་ཆ་དང་དེ་ལས་ཨ་ནི་མགོན་མེད་ཀྱི་བཤགསཔ་འདི་ཚུ་གི་རྗེས་སུ་འབྲང་ཞིནམ་ལས་ཡུགས་གྲིབ་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་དོ། ད་ཨ་ནི་ལས་ག་དེ་དྲག་དྲག་འཛེམ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་རིས་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཨིན་ལགས། འཕྲོ་མཐུད་ཤུལ་མ་ཞུ་གེ་ལགས། ལགས་སོ།